I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor ha u new channel. Ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ nei ka step ki khubor kiwa kwah o pynsniaw cha phi man ki ki khubor wa phylla, wa kha khon ka blang dei dur bru ha Assam. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka wi ka blang da kha ko ya i khon iwa duna ha i doh i pran, wei itæ i khon mem snyo i, wei man i kam i khon bru. Ya ini i jia da jia ha Cachar district ka jylla Assam. Itæ i khon blang da pynkharngiat i ya ki bru waroh, nei da wa man wei mih dur i kam i khon bru. Ini i jia da jia i ha ka wi ka chnong kawa tip kam ka Gangapur, kawa hap hapoh ka Dholai Vidhan Sabha constituency ka Assam. Itæ i khon blang da em khmat em khmut wei em ktien i kam ki yong ki bru bait. Du ki chkur donhi wa man kam ki yong ki blang hi, wei iwa phylla choh choh wa itæ i khon blang em i leh du ar tylli donhi ki kjat. Mem tdong i kam ki blang waroh, wei mem snyo i hadoh. Katæ ka blang kawa kha khon toh kawa ri da u Shankar Das, wei da kha ko leh sa i wi won i khon iwa man kam ki wi hi ki blang, wei toh iwa chait wa khiah. Da report da ka Sentinel Assam Reporter. Kat wa da khlan wa re ki khubor u por chaphang wa kha khon katæ ka blang kam i khon bru, wei da bun leh ki wam ngait, kam tæ ki nongchong chnong da ya mareh ki cha yung yong utæ wa ri ya katæ ka blang, yow chem yeiwa sakhiat. Itæ i khon blang iwa man kam i khon bru da yap i du hadien chibet chipor wa dep wow kha ya i, wei hadien nei tæ da thlep ki ki. Sa i wi won i jia wa phylla, wa da em ka wi ka blang da kha ko ya i wi i khon, wa em haduh phra tylli ki kjat wei ar tylli ki tympong, ha jylla West Bengal, ha utu u bnai wa nyaw wa da dep. Ya itæ i khon blang da kha ha i wi i thaw, wa tip kam i Kal Megha, ha Bangaon, wa em ha North 24 Parganas District ka West Bengal. Itæ i khon blang wa em haduh phra tylli ki kjat wa ar tylli ki tympong, da yap i du hadien katto katni minit donhi, wa dep wow kha ya i. Sa i wi won i jia wa phylla, wa ha utu u bnai April wa da dep, i wi i khon blang iwa da kha kam i dur bru, da mane ya i kamwa mane blai ha Gujarat. Ya itæ i khon blang da kha ha i wi i chnong wa tip kam i Selti Pada ha Gujarat. Itæ i khon blang da em i so tylli ki kjat, wa ar tylli ki chkur kiwa mih dur kam ki yong ki wi hi ki blang, tangwa ki wi won ki bynta i met yong i, man i kam i met yong ki bru. Hei wa da em wei thnga, i khmat, i khmut, wei i bynta iwa mih tmain man i kam ki yong ki bru, wei itæ i khon blang, mem tdong i. Itæ i khon blang wa khylla da im i kamwa 10 minit hadien wa da dep wow kha ya i, wei kiwa chong chnong da mane ki ya i hachwa wow thlep, deiwa ngait wa itæ i khon blang da kha ya i, kam ka dak wa da kha ar sien ya u blai yong ki. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah o pynsniaw cha phi nei ka step, ya ki khubor da poi chwa kut. I khublei ya phi waroh, sniawbha ham ya malin u subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa khylla hei ktien Pnar. Khublei chibun.